Tuni Mark Lungdamna Lai Siangtho a khan lian 3, a tang 13 pan 19 sung i sim hi. Tua sungah Topa Jesuh in nungzuipi 12-te a teelna thu eite na i za hi. Hi nungzuipi 12-te a teelna tungtawn inah eite zong Pasian inah ama ta ding, ama nung a zui ding, ama tawh omkhawm ding, ama na a sem ding inah eite teelna a ngah mite i hih lam tuni inah eite hong phawksak hi. Tua manin nungzuipite a sapna eite na i lungngaih tak ciangin nungzuipite in kote inah na na ka sem nuam uh hi, na nung kong zui nuam uh hi, ci-in amaute lam pan inah a pankhia a Topa kiangah a thum hi lo a, Topa inah amaute a teel ahi lam tuni Lungdamna Lai Siangtho inah eite hong gen hi. Tua ahi maninah tuni inah hih nungzuipite kilawmna nei lo, pilna siamna nei lo, vangliatna nei lo, himah taseleh tuni inah Topa inah amaute na teel hi. Tua maninah Pasian nungzui, Pasian nasem, Pasian tanu tapa i hihna, Pasian thu i upna inah eite i hanciamna, eite i kilawmna, eite i hauhna vangliatna hang hi lo inah Topa in eite ama ading inah hong deih man inah hong teel ahi lam, hong sap ahi lam tuni inah Lai Siangtho inah eite hong phawksak hi. Tua maninah Mi Siangtho John inah a khan lian 15 a tang 16-na sungah bang gen hiam? Note in kei nong teel kei uh a, keimah in note ka hong teel hi, ci-inah Topa Jesuh inah a genna thu eite inah i mu hi. Tua maninah eite i hihna tungtawn inah Topa inah hong teel hi lo a, ama i vangliatna, ama i lamlahna nuai-ah, ama i ukna nuai-ah eite inah na a sem thei dingte i hih lam Topa inah hong deih i hih manin, hong thei ahi manin hong teel ahi hi. Tua maninah eite inah i kilawm lohnate hangin ahi zongin, eite i hih zawh lohnate hangin ahi zongin, eite i uplahnate hangin ahi zongin, eite i launa linglawngnate hangin ahi zongin eite lungkiat ding, thanem ding hi lo hi. Tuni inah Topa inah bangzahta in i thanem zong, bangzahta in hih theihna, sep theihna i nei kei zong tuni inah Topa inah eite khat ciat ama ta dingin, ama nungzui dingin, ama thu um dingin, ama tawh omkhawm dingin, ama i lungdamna thu a tangko dingin, ama gam a phut ding, a tangzaisak ding, ama i min a thangsak ding inah eite khat ciat khat ciat hong sam hi, hong deih hi, hong teel hi, cih eite tuni inah phawk inah tha i la ding hi. A nihna ah Topa Jesuh inah nungzuipite a teelna ah amah tawh omkhawm ding bek hi lo inah amah tawh omkhopna pan unah a zak uh thute, a muh uh thute a tangko khia kik ding inah Topa inah a deih ahi hi. Tua a tangkona bekah tangko ding inah sawlna ding bek hi lo inah ama i vangliatna, dawite hawlkhiat theihna, dawite tungah, Satan tungah gualzawh theihna vangliatnate zong Topa inah na pia hi. Tuni inah eite Chrisma hanthotnate i sannate tungtawn inah eite Khristu i galkap, teci a pang dingte i hih mah bangin tuni inah eite zong Topa tawh omkhawm ding inah eite hong teel, Khristian i hih ding inah hong teel bek tham loin, ama na a sem ding bek tham loin, ama i vangliatna zong Topa in ah eite hong hawm hi. Tua manin ah tuni in ah eite in ah ama nungzui i hih manin ah i nuntaknate sungah Topa i gamtatnate, Topa i ngaihsutnate, ama i kammalte eite in ah i etteh ding ahi hi. Tua hileh amah mah bangin eite kiniamkhiatna, thumanna te i nei ding hi. Tua hileh eite Khristu Topa pen midangte tungah a puak zote, a hawm zote i hi ding hi. Pope John Paul, Pope John 23rd in ah bang gen hiam cih leh, Pasian i theih, Pasian i it, Pasian na i sep tawh kicing lo hi. Eite in ah hih i nuntak sungah, hih leitung nuntak sungin ah i veng i paamte zong i theih ding, i it ding, amaute na i sepsak ding, amaute kiangah Khristu Topa a puakte i hih ding kisam hi. Tua hileh eite in ah hong tung ding i nuntakna, tawntung nuntakna ah Topa sungah i veng i paamte tawh, i lawm i gualte tawh nuam i sakhawm ding hi, ci-in ah na gen hi. Tua manin ah tuni in ah Topa in ah nang le kei hong sapna, Khristian thu zui i hihna, Pasian thu um i hihnate in ah bang hang hiam, tua lungdamna thu a tangko ding, Pasian Topa Jesu i nuntaknate, amah tawh omkhawmin ama kiangah i sin thute midangte tungah a puak dingin ah tuni in ah Topa in ah eite khatciat khatciat hong deih hi, cih tuni in ah i phawk ding deih hang. Tawpna ah nungzuipite, amaute a min zong uh kibang lo hi. Amaute i tenna zong kibang lo hi. Amaute i nu le pa zong kibang lo hi. Amaute i khua le tui zong kibang lo hi. Amaute i mel le sa zong kibang lo hi. Amaute i ngaihsutnate zong kibang lo hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in ah tuate khatciat khatciat gawm tuah in ah, Topa ama i leenggah huan sungah Pasian gam tangzai nadingin, Pasian gam phut dingin, dawimangpa gam a zo dingin nungzuipi 12-te hong teel hi. Tuni in ah eite i Khristian nuntakna ah, i kipawlnate ah khat le khat eite i ngaihsutnate kibang lo ding hi. I mel i sa zong kibang lo hi. I minte zong kibang lo hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in tuate gawm tuah in ah, tuate gawm khawm in ah, lungsim kikhat in ah, ama nung zui a, ama thu mang a, ama deihna zui a, ama gam a tangzai dingin, ama gam a phut dingin tuni eite khatciat khatciat zong hong teel hi. Tua ahih manin ah eite in ah, eite i kibat lohna, eite i lungsim kibat lohnate hangin kitawng kiselin kipaampaihin hi lo zaw in, eite i kibat lohnate, eite i lungsim ngaihsutna kituah lohnate gawm khawm a, Topa gam tangzai nading, Topa a dingin tuate a zangte, a zangkhawmte i hih ding tuni Topa in ah eite hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangthote lungngai kawmin eite in ah i nisim nuntaknate ah eite kilawmna hang hi lo, Topa in ah eite hong it manin ah ama na sem ding, ama nung a zui ding, Khristian nuntakna a nei dingin ah eite hong sam hi a, tua ahih manin ah ama deihna zui in, thu mangin, kiniamkhiat in, mite tungah Pasian i theihna, i itna, Pasian na i sepnate mite tungah a kilangsak, mite tungah Pasian i hoihna phatnate a puak zo i hihna tawh Pasian gam a tangzaisakte i theih nadingin ah hanciam ciat ni, thala ciat ni, ci-in kong hanthawn hi.